Hello guys. Aji moi la testimony olop share kuribo koina moi ena ahina ase. Testimony share kurina naja age te moi la family members laga background pulai na koi dibo. Moi la ama baba ke Ishwar para bless kura moi khan bacha khan moi khan choi jun ase, maiki tinta, mota tinta, moi khan choi jun ase. Itu major te moi tu last wala ase. Itu moi khan la family tu moi khan major te eku jana para eku pura jana kun bi nai. Aru moi la family tu ekta poor family thakishe, mathi pari bi eku nathakina moi la family tu ekta poor family ena thakishe. Moi la baba tu hoile tu VG ase, ena hoina etia khawole etia bisaribo, ena hoina bishi dukh pra moi la family tu ena thakishe. Kitia moi la didi tinta, tahan tinta tu shadi hoishe, aru moi la kokai first wala tu tai tu alag jaga te study kurina ena thakishe. Ena time te moi la ama aru second wala kokai, moi la baba, moi khan charjun khor te ena thakishe. Bacha time thakishe. Ena time te bhat khabi napare, bhat pakabi napare, kam sam eku najane, bia bhal tak bi najane na moi bacha time thaka time te. Aru bi moi la ama tu dunia pra tai jai jai, aru bi dunia pra tai mori jai. Eku kam bi napara time te, bacha time te tai, moi bacha time thaka time te ama tu ena dunia pra jai jai. Moi la kokai aru moi la baba moi khan tinjone bachi jai. Bishi dukh pra enaka wangyak yafan me. Bishi dukh pai na moi khan family tu ena ekta thakishe. Kam bi napare, bhat pakabole bi napare, khabole bi napare. Ena bishi dukh pra moi khan family tu ena thakishe. Aru moi la baba tu hoile tai tu VG ase. Tai kitia VG duty tai la turn pongje, Moi la kokai moi jun bi upai na thaki na tai logot jai na VG camp te khumabo. Khor de moi jun ekla kina na chari na baba ba moi jun ke loi jai na VG camp te khumabo. Mohan tinjun ena thaki. Te aste moi la kokai moi jun ke kam hikai hikai na. Bhat pakabole, khabole, aste aste baba ba moi jun ke kam hikai hikai na. Khuri bukhibole jai, pani bukhibole jai na moi jun ena aste aste kam pari na dangor hoise. Kitia mohan la family ke Ishwar ba stepmother bless kuri. 2019 de aru bi Ishwar stepmother ke Ishwar ba 2019 ke ekta mota bacha bless kuri. Aru itu mota bacha bi ekta bless kuri itu. Kitia stepmother kheti jaise. Kheti jai na itia tu sam hoa pra khor de ahibo koina tahan tu nodi de gusul kuribole ja time. Moi la stepmother tu achanak pra eku bimar simar na thaka, eku problems na thaka, achanak pra nodi de tai bi giri na stepmother aru bi mori jaise. Ena time de moi la bhai stepmother ke bless kura 4 months thakishe, itu moi la bhai. Moi bacha time de rakhi dise na ki bhabna kurise. Ama pra moi ke philai dise na ki bhabna kurise hoile bi stepmother ahina itu bi 4 months de aru bi philai dise itu bacha. Bishi dukh mohan family tu ena thaki. Aste aste itu 4 months bacha bi moi la baba aru moi la kokai, moi khan family ba aste aste pali na, dut khilai khilai na itu ke dangor hoi na, itia tu 2 years hoi na. Bishi dukh, poor family upor de ena aru bi ena sangsi ahi na, moi khan family tu bishi kandia humoi de ena thakishe. Kitia moi baba ke koishe, "Baba, moi theology puribole mon ase," moi baba ke ena kotha kuri. Baba pra moi ke reply kurishe, "Iman poor family ase, itia khabole tak bi nai, apni kina theology puribole paribo?" Baba pra moi ena koishe, "Apni tu moi la change, VG post change kuribi," baba pra moi ena koa time te moi bishi kandi na thakishe. Moi VG de khin laga tu nohoi de. VG pra he save kuri moi khan la family tu. Moi khan pra ki na khai na, itia ki khao na mon dukh thaka time, VG la pay ahi na itu ba he moi khan ke bachai di thaki de. Moi VG ke bishi khushi pai. Hoile bi still moi young ase tu na, moi bacha ase. Aru moi alag puribo, alag kuribo koile bi moi la mon tu khali theology ahi thake. Hitu pra moi la problems Ishwar ke sob share kuri na aru baba ke khudishe moi. Baba pra bi moi ke theology puribole nadibo koina kowa tu nohoi de. Hoile bi poor family ase tu na, kina na puribo tu. Baba pra itu problems pra moi ke na paribo na koise hoile bi. Moi bishi Ishwar ke suku pani giri na Ishwar ke pray kuri thakishe. Moi la problems Ishwar ke moi sob share kurishe. Kitia 2021 ke MTC la practical tour mohan bosti de aishe. Tahan la preaching tu moi la mon de bishi lagishe. Ena hoina moi church bitor de tahan ke sai na, tahan la preaching huni na moi kandi thakishe. Moi kanda he nohoi na, Ishwar ke moi la sob, moi la problems Ishwar ke share kurishe moi. Tahan pra kitia itu MTC khan ahina, kitia tahan aha time te form anishe de koina khobor di. Moi phat baba ke ena koishe, moi bishi jobordosti kurishe baba ke. Last option baba pra koishe ke, Ishwar pra rasta khulishe koile tu jabo, hoile bi Ishwar pra rasta khula nai koile tu upai nai de kowa moi. Ishwar ke bishi pray kuri na moi Ishwar ke koishe, Ishwar, apni pra rasta khulishe koile tu, apni pra itu form tu kini dibi koina Ishwar ke moi bishi pray kuri na ena kandi thakishe. Hoile bi Ishwar morom pra moi ke rasta khuli dina itu form tu moi lobole parishe de. Ishwar ke pray kura tu kitia bi loss na khai de, moi itu pra aru bi bishi Ishwar ke jani na. Ishwar ke pray kura tu kitia bi loss na khai de, moi itu pra janishe. Moi Ishwar ke nija la suku pani gira tu kitia bi loss na khai de. Aru aji kun kun pra moi la testimony ke sai ase, tohan la prayer meeting la time te, family members prayer meeting la time te, moi la study karne, aru mohan la family members karne, na pahori na ena mohan ke bi ena pray modot kuri. Moi la testimony tu apni la sathi khan ke nohoile sob ke moi la testimony share kuri dibi koina, itu bi janai dia ase. Ishwar pra tu ama khan sob ke rasta tu khuli de de. Tai ke suku pani giri na, tai ke hudibi tu Ishwar pra rasta khuli dibole ase. Apni bi itia ki puribole mon ase, nohoile ba ki lobole mon ase, sob Ishwar ke, apni la problems Ishwar ke dibi, Ishwar pra rasta tu khuli dibole ase koina moi la testimony logote ki ro itu bi janai dia ase. Aru ama khan sob manu Ishwar ke na jani kena faltu line de eneka na thakibo de koina, especially youth khan ke kobole mon thaka tu. Sai na jai hisab te youth khan tu sob faltu line de dikhi ase. Apni ke life dia itu kun ase, itu bhabna kuri sabi de. Itu karne youth khan ke kowa tu, Ishwar ke na jani na, Ishwar ke pray na kuri na, kitia bi na thakibi. Kote jaile bi, apni ki line de thakile bi, Ishwar ke jani na thakibi de koina moi la testimony logote itu bi janai dia ase. Thank you.